Fakaalofa lahi atu. Hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua taofi fakakū e tau fakaholoaga ke he fale tupe ke he Aho Ua, ha kua tuahā kua fai afi po ke mena ne kua vela. Fakahoko ai he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani e fakamooliaga ke lata mo e toko 14 e tagata ke eke ai mo tau tagata Niu Silani. Kamata tō tuai falu a tau akau ke lata mo e matagahua he FAO ne kua taute ke he aoga tokoluga, ke fakaaoga ke lata mo e tau fakaakoaga ke he tau magaaho i mua. Fakahoko ai e tau feua fakapā ke lata mo e aho sipote he aoga tokoluga, ke moua e tau fakaholoaga ma lautolu ne tufi ai ke he tau poi loloa, mo e tau feua ke he malē. Ko e pogipogi Aho Ua ne taofi fakakū ai e tau fakaholoaga ke he fale tupe Kiwibank i Alofi, ha kua tuahā kua fai afi po ke mena ne kua vela. Ne hokotaki ai he tau tagata gahua mai he Kiwibank, kua logona ai ki loto he ha lautolu a ofisa, kua fai mena ne kua vela. Kua fai magaaho he kumikumi auloa e faahi gahua tamate afi, mo e faahi malolō hila, ke iloa tonu e lekua, mo e kua moua ai ko e taha he tau molī, ne kua hopo ai e fuse. Mafiti e matakau tamate afi ke hohoko atu, taute e tau kumikumiaga, mo e loga fakalahi foki e tau lekua ke he tau magaaho kua mole, ha ko e tau kave hila, mo e kua lata e tau tagata ke hokotaki kaeke kua tuahā kua fai lekua. Ko e fakaotiaga he kumikumiaga, moua ai ko e taha he tau fuse ne toka ai ki loto he taha he tau poko, ne ha i ai e tau server he faahi gahua. Kua fakamaumau ai he faahi malolō hila, mo e liu hafagi mo e fakagahua e tau fakaholoaga he fale tupe. Ko e tau hatakiaga mai he faahi tamate afi ke lata mo e tau tagata, kaeke kua fai lekua po ke tuahā kua fai mena ne kua vela, ke aua neke maimainā, ka e hea po ke hokotaki atu ki a lautolu ke maeke ke fai kitekiteaga ki ai, mo e to tumau a lautolu ke hohoko atu ke lagomatai. Ko e aho Falaile faahi tapu kua mole ne fakahoko ai he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani e fakamooliaga ke lata mo e falu a tau tagata ke eke mo tau tagata Niu Silani. Toko 14 e tagata ne kua moua e tau pepa ti talahau mai he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Ross Ardern, ko e numela nei kua mua atu he tokoluga, hanei ha lautolu ne kua moua ai ke taute he taha e magaaho. Ko e tau fakatokaaga ha Niue, ke lata mo e tau tagata ka fenoga mai ke he motu, mo e manako ke nonofo hifo i Niue, ke moua fakamua e tau tohi ke totou ai ko e tau tagata nonofo motu. Ko e 10 e tau ha lautolu ka nonofo mai ke he motu to moua ai e tau pepa ia. Kaeke ke moua e tohi ne kua pehē ko e tagata nofo motu i Niue, 5 foki e tau ka fakatali, to maeke ke fakapuke e tau pepa, ke totou ai ko e tagata Niu Silani. Fakamaama mai he ofisa Komisina Tokoluga Niu Silani, fuafua ko e 12 e mahina, to maeke ke moua, kaeke kua hagahaga mitaki e tau fakatokaaga mo ia, ne kua lagomatai ke moua e tau pepa nei. Ko e taha matagahua he faahi gahua fonua ne kua taute fakalataha mo e faahi fakaako, ke fakatū ai e taha matakavi, po ke taha katene ke he fonua aoga, ke lata mo e matagahua ne fakatupe ai he matakau FAO. Ko e taha puhala fakaako hanei, ke lata mo e tau puhala ke malikiti hake e maamaaga, ke he tau puhala moua mena kai, mo e tau puhala gahua fonua. Fakatutala mo ia ne takitaki ai e matagahua nei, ke moua e maamaaga, ke he hagaaoaga he matagahua nei. Ko e matagahua, ke lata mo e lagomataiaga ke he tau fānau aoga, ke onoono e faahi fakaako ke he tau curriculum he tau fānau aoga ha tautolu, ke maeke nakai ke tukutuku ke taute faka-Niue e tau akau. Ke lata mo e ha lautolu a tau mena aoga. Ha kua lali ke he magaaho nei ke hiki e tuaga ha Niue, tuga fakapapālagi ka pehē contextualized e tau akau ha Niue. Ai tuga e apala ha Niu Silani fa fakatai ki ai ke he tau mena aoga he tau tama. Ka e magaaho nei, maeke ke tautolu he magaaho nei ke fakaaoga e tau sinapi, ko e higoa foki tau pele, mo e tau faga akau pihia ne ha i ai he tautolu a motu. Ti ko e haaku a gahua ke he magaaho nei ke lagomatai, ke lali ke talaga e fakaholoaga mo e lagomatai atu ke he FAO, mo e matakau foki he Massey University, ke lali ke taute e fakaholoaga faka-Niue. Ke lata mo e tau fānau aoga ha tautolu, mo e ha tautolu a tau mena fakaako. Ha ko e mai he tau tau kua mole ki tua nē, ai tokologa lahi e tau fānau ha tautolu ne manako ke uta e gahua faahi gahua fonua ki loto ke he ha lautolu a tau mena aoga. Tuga e tau horticulture, loto e tau subject he tau horticulture, loto he tau mena aoga ha lautolu. Ti ne taha puhala nei ke fakaohooho e tau fānau, ha i ai foki e tau magaaho kua mole ha mautolu a ahiahi atu ke he tau kaina ne toka ai e tau fonua kapisi, falu tau mamatua, mo e fonua ko Vaipapahi, mo e tau kaina pā moa he falu tau matakainaga, ke lali ke fakaohooho e tau fānau, mo e ha lautolu a kitiaaga foki he tau magaaho ia. Ti ko e lali ia ha mautolu ke fakaohooho e tau fānau, ha ko e to lalo lahi e numela he fānau aoga he tau magaaho nei, kaeke kua oti mo e aoga ne lali ke matutaki e faahi gahua fonua ke he ha lautolu a tau momoui. Ti ko e taha a puhala nei ne lali he magaaho nei. Ko e po ke fēfē ha mautolu a laliaga nei mo e tau matakau ia he FAO, mo e Massey University ke fakaohooho e tau tama ke gahua ke he faahi gahua fonua. Ko e tau fakatutalaaga ma e tau fakalaulahiaga he tau gahua, kua fifili ki ai ke tā pauaki e komiti gahua ne kua fakatū ke taute e tau fifiliaga ia. Ha ha i ai ha mautolu a komiti fakagahua. Ti ko e uta a mautolu ke he tau fonoaga ha mautolu he komiti fakagahua, ko e heigoa ha mautolu ne manako ki ai. Otiaga he ha mautolu a tau fakatutalaaga, manako e komiti fakagahua ke fai e tau puhala nei, ke fakaohooho aki e ha mautolu a tau fānau. Mo e nākai ni ko e ke he tau akau, ha i ai foki ke he tau moa, mo e tau fua lakau, tau lakau kai ke fakaohooho e tau tama ke taute. Ti ha i ai e magaaho nei, onoono atu ki ai, e tokotokologa foki e fānau e kua kamata ke o mai hanei ke lagomatai, ke taute aki e gahua, ha ha i ai foki e amaamanakiaga he matagahua ke he faahi tapu ka hau, ke lata mo e tau fakaakoaga, ke fakalaulahi aga he tau iloaaga he falu tau fānau, tau fuata ha tautolu, mo e tau tagata he motu tutū. Ti ko e matakavi nei ne kua toka ai ke he fonua aoga i Paliati, ko e poko aoga foki ke fakakite mo e fakaako e tau fānau, pihia ni mo e falu a tau matakau mai fafo. Fakatoka e mautolu ke he ua e aho he magaaho nei, e tau fakaakoaga ia. Taha ke lata mo e tau fānau fuata. Mai he tau fakaakoaga he fānau fuata, ha i ai foki e tau fānau aoga ne kua putoia ai foki ke he matakau ia, e taha e aho. Aho Tuloto ia he faahi tapu ka hau. Ko e fakaakoaga ke ua ke lata mo e tau mamatua ke he Aho Gofua. Mitaki he Aho Gofua ha kua oti tuai e tau fānau ke okioki he tuku aoga e. Ti atā foki e magaaho ia ke lata mo e tau mamatua ke o mai. Lelei taute pihia ke taute mua e tau fānau to tuku e aoga ha lautolu, mo e to taute he Aho Gofua e taha fakaakoaga lata mo e tau mamatua. Ka ha i ai foki e onoonoaga ke he ha mautolu a faahi gahua, ke he faahi gahua ne ha ha i ai e matagahua nei, ke fēfē ke fai tama aho foki. Ha ko e tokologa e tau tagata he magaaho nei. Ti ko e taha onoonoaga foki ha mautolu he komiti gahua, ke fēfē ke taute e taha he fonua e, mo e taha fonua fakataitai, tuga Vaipapahi. Ha i ai e magaaho nei e tau fruit trees, ha i ai foki e tau koloa fua lakau kai, tau lakau kai ha tautolu mo e tau pā moa, ne amanaki foki ke hoko mai. Ko e matagahua nei, ke fakaohooho e tau fuata, ke mailoga e mahuiga he tau faahi gahua fonua, ha kua motua fakahaga foki e tau tagata gahua fonua he motu. Kua fai magaaho e tau fānau aoga he faofao ke mau amanaki ke lata mo e aho sipote he aoga tokoluga. Ko e aho i ne afi ko e aho fakapā, ne kua fakatoka ai ke lata mo e tau feua poitufi loloa, tuga e 800 mita, mo e tau relay 400 mita, pihia foki mo e tau feua ke malē, ke moua e tau ola ma e tau matakau. Ko e laulahi he tau feua ke malē tuga e liti polo mamafa, ko e liti lapatoto ko e discus, ko e liti he tau tao ko e javelin, mo e hopo loa ne kua fakahoko tuai. Ha ko e falu magaaho ke he tau magaaho kai laā ne kua taute ai foki e tau fakaholoaga nei, ha ko e tau puipuiaga, manako ke aua neke fai tagata ka pakia, ka taute e tau feua pehē nei ka tokologa lahi e tau tagata he aho sipote pauaki. Hanei, kua oti tuai e aho fakamua, mo e ko e matakau ha Pua ne kautū ke he magaaho nei, tū ua e Moea, tū tolu a Lagakali, mo e tū fā ki Hiato, ka e fetata aki e tau ola he tau matakau ne kautū mo e tū ua. Amanaki ke fakahoko e laulahi po ke falu he tau feua sipote he aoga tokoluga ke he Aho Falaile he faahi tapu ka hau. To o atu ai e tau fānau ke okioki tuku aoga ke ua e faahi tapu. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e liliu ke feleveia he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.